Perpulungen si ikelengi Tuhan, perpulungen si ikelengi kami, Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda ibuat i bas Kitap Rut bindu sada, menaken ayat 16 seh ku bas ayat 17. Apai pe kita si maba Pustaka Si Badia, mari radu ras sipepayo, erpalasken Rut bindu sada ayat 16 seh 17. Pengantin pe idah kami enggo datna, iogeken kami jenda nari, Kata Dibata bagenda isuratken man banta kerina. Tapi erjabap Rut nina, "Ola suruhndu aku nadingken kam, bibi. Raslah kita berkat. Ku ja kam lawes, ku je aku. I ja kam ringan, i je aku ringan. Bangsandu jadi bangsangku, janah Dibatandu jadi Dibatangku. I ja gia kam mate, i je pe aku mate, janah i je me aku ikuburken. Ersumpah aku maka Tuhan si ngukum aku alu kiniseran si mberatna, adi kusirangken kam, pala kematen kin si nirangken kita duana." Seh i jenda kekelengen ni Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah nake. Mejuah-juah man bandu agi kami, Apri bage pe ras Cindy. La begi sorandu, dekku, mejuah-juah. Aprizal, mejuah-juah, dekku. Cindy, mejuah-juah. Perpulungen si kelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina, bulan Siwah enda kari enggo 4 tahun kami ngelai i bas Pasar Enam Deli Tua, la kal enggo pernah kuidah Cindy senyum kekelengen ni Tuhan. Ertina teran kal aku ngidah Cindy senyum. Merga kal kepeken muat senyum nande kabupaten e. Tapi kepeken enda telu wari berturut-turut enggo ka kuidah senyum lalap, ting. Konseling pertemuan pertama, konseling pertemuan kedua, janah i bas wari pemasu-masun sekalenda. Konseling pertama lebih kurang sada jam kami pertemuan, mulai dari awal ngasa dung senyum lalap. Pertemuan peduaken pe lebih kurang sada jam, mulai dari awal sampe akhir senyum lalap, sekalenda kin pe senyum denga ka kuidah Cindy. Apalagi nde puji-pujin Epesus, enggo mbelin nande karona mama tiganna, sitatapen ka kalak enda duana, senyum ka kuidah Cindy kekelengen ni Tuhan. Aku pe lanai konsentrasi sekalenda tedis i bas mimbar enda ma bage ari. E makana kesimpulen kami ntah pe perenungen kami si pertama wari enda, "Ya oh, cinta, cinta ateku. Sabap 4 tahun kapndu keluarga Tarigan mergana, la pernah kuidah Cindy enda senyum." Adriel, anak tengah-tengah jabu kami, les i bas ingan Cindy. "Sin, ini Adriel ya." "Iya, Pendeta." "Jam berapa nanti pulang Adriel, Sin?" "Setengah empat, Pendeta." "Bisa nanti kam antar, Sin?" "Bisa, Pendeta." Ih, seram kekelengen ni Tuhan. Ternyata Aprizal lah yang mampu membuat Cindy tersenyum. Tarigan mergana Simpang Namo Pinang nari. Sitatapen cuba kam sekali nari. Dekku Cindy, bicara senyum kam la padah tahan-tahan kam sekalenda ratuna. Sabap ndai nari la kidah telkas Cindy enda senyum. Nina, "Adi aku sangana bas wari pemasu-masun bage, dekku, adi tawa ateku, tawa aku, sebab bintang kal aku sekalenda ateku. Cuba dage sitatapen lang, adi Apri lang ape kusuruh enggo tatapna kam lalap." "Iya, iya, iya, nande, nande ateku." Aku ser-ser nina jantungku enda kekelengen ni Tuhan. E makana ntah bergelombang gia sekalenda sorangku man banta kerina perpulungen, la ban jilena sorangku lit vibrana enda Simpang Namo Pinang. Ban biarna janah dek-dekan kal aku sekalenda, Pak. Aku luar biasa kal kuakap kalak enda. Dah kena perkundulna pe rapat kel ari. Iya, iya, iya. Aku malem kal ateku natapsa. Lanai ia pang muit, yakin aku. Adi rempet kita tutup mata kerina enggo me ia miser sitik. Dekku Aprizal labo kemelan. Kentisik nari ndeharandu nge Cindy e. Dah kam nen Aprizal e kam lalap, dekku. E maka la kal kuakap tanggung ngenana ate Aprizal e kam. Janah Cindy pe idah kami bage 4 tahun terana ku ngidah senyumndu, mama tigan Simpang Namo Pinang nari ngenca berhasil membuat Cindy tersenyum. Perpulungen si kelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina, kenca idaram-darami kami nde referensi ntah pe sumber, ternyata lit sada hormon i bas daging kula manusia enda, si ikataken hormon endorfin. Hormon endorfin itu adalah hormon kebahagiaan, ya. Semakin kita merasakan sesuatu yang berbeda, semakin menghasilkan hormon endorfin tubuh kita. E makana menurut survei, dekku, Tarigan mergana, orang-orang yang sedang jatuh cintalah yang sangat banyak memproduksi hormon endorfin. E makana kesimpulun kami nde bagenda berngi. Ternyata cinta bisa mengubah segalanya. Yang tadinya tidak pernah senyum, gundari senyum ka atena lalap. Perpulungen kami nai, kekelengen ni Tuhan, sekalak anak Permata Buah Man Teman, Munte ah, Pak, kisat kel ia ridi. Adi la kin lit dahinna la ia ridi, adi la kin ku tiga la ia ridi, tapi lit kenca nakan matana, ridi ka atena lalap, Kila Surbakti mergana. Bage kang kuidah Permata Munte ah. Lit ka mama tengah kami Ujung Bandar, kekelengen ni Tuhan, ia permela kal. Ipenna kin pe dua nari ngenca. Rende kin pe la pernah, ngerana kin pe mesera kal mbegi sorana, saja kenca jumpa ras nakan matana, ersiul-siul ka atena lalap, aminna pe ipen dua nari, ndiko cinta enda ri. Dakam tatap Aprizal ka Cindy. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, sebegitu luar biasanya ternyata cinta mampu mengubah kehidupan manusia. E makana pepayondu, kekelengen ni Tuhan, dikune lit kari perpulungenta cirem tena lalap, sekalak pe cirem-cirem, perlu tanda tanya. Jangan-jangan lagi dilanda cinta hati dan pikirannya. E makana perpulungen si kelengi Tuhan, keuniken si peduaken i bas anak kekelengenta enda duana, dalam waktu yang sesingkat-singkatnya, 4 bulan, je ia sitandan, janah mantap pusuhna guna melangkah ku bas dunia perjabun. Luar biasa kam, agi kami Aprizal, mampu meluluhkan hati nande kabupaten. Bage ka pe Cindy, ya, waktu 4 bulan. E makana keuntungenna adi curhat kami ntah pe konseling kami piga wari si lewat, bulan 10 nde denga kalak enda sitandan. Janah bulan 2 enggo bengket ku bas dunia perjabun. Ngatakensa, perpulungen si kelengi Tuhan, lit sada keuntungenndu singkat kam berpacaran ntah pe erteman-teman, dekku. Sabap biaya erteman-temanndu gia la mbuai, ma bage ri, kusungkun kam ia. Selama ia erteman-teman, nande bapa turang ras senina, empat kali ngenca kalak enda dalan ku darat, sekali makan bakso ke Johor, yang kedua ngambil obat bibik nina, si peduaken ku ja nindu sange, Aprizal? Dakam, kekelengen ni Tuhan, empat kali ngenca kalak enda ndarat tupung erteman-teman. Bicara kali 100.000 saja kapndu biayana tupung ia jumpa, 400.000 kel nge ngenca. La kap sekali narik maba motor sawit e pe, op, Aprizal. Pekpekndu ka kuidah Cindy enda, dekku. Iya. Kalak enda romantis kal kuidah, nake. La ka piga bage kuidah pasangan calon pengantin. Pekpek Aprizal ka Cindy enda daken. Aku kai bandu man Cindy, kuataken man kalak enda, Aprizal, hati-hati kam. Sabap ena lit balengna kursi, kalak ah la idahna, aku kuidah kai pe bandu man Cindy, getukndu sekali Cindy, kuataken ka man kalak ah, hati-hati kam. Ya, 400.000 kel ngenca biaya kalak enda erteman-teman. Adi 400.000 kel ngenca, Bi, me labo kapndu sekali narik mobil sawit e ku Langkat pe, kecillah 400.000. Adi kami mbarenda ras pendeta 3 tahun erteman-teman, kekelengen ni Tuhan, banci me kalikenndu 20.000 saja sekali jumpa, dikali 3 tahun, lanai tanggung buena. Ya, e makana kepeken salah satu keuntungan, dikune singkat masa berpacaran, hanya sedikit ekonomi yang dikeluarkan untuk berpacaran, tapi di ndekah kita erteman-teman, semakin banyak biaya untuk berpacaran. Si peduaken, kekelengen ni Tuhan, kusungkun kalak enda, dekku, si 4 bulan e kena misalna erteman-teman, piga kali kena enggo rubat, nina. Labo min situhuna kami pernah rubat, Pendeta, rubat sitik-sitik saja, na Aprizal. Engkai makana kena rubat, ningku, e mis lebe Cindy. Gini, Pendeta, aku kan orangnya disiplin. Adi ngerana man bangku la ka senyum Cindy. Adi ngerana man Aprizal maka ia senyum. Gini, Pendeta, aku kan orangnya disiplin. Jadi kadang-kadang jumpa kami jam sekian, ternyata dia tidak datang. Ya ah kam, na Aprizal, boka senyum ka Cindy ndai. Luar biasa ternyata cinta enda ateku, kekelengen ni Tuhan. Kepeken, Pak Tarigan mergana, 4 bulan pe ia erteman-teman, piga-piga kali kang ia rubat. Ntah kusungkun kentisik Aprijal, piga tahun tena erjabu ras Cindy ya, Pak? Piga tahun tendu erjabu ras Cindy, dekku? Gua nindu? Asa mate. Luar biasa. Polos lo main-main kalak Tarigan ningen. Biasana kalak Tarigan jawapenna pe bagi perempo Tarigan mah bagi remote elukna, enda tangkas ukur, tangkas kata. Si peteluken kekelengen ni Tuhan, mungkin masih ada keraguan dalam hati Cindy, e maka nina Aprijal bas kami ngelakoken konseling pra perjabun wari si peduaken, "Pendeta, adi enda rusur denga kap aku sungkunna, ngenalah atendu aku," nina ka Aprijal enda. "Ence gua nindu jawabsa Aprijal," niku. "Adi la ateku ngena, melo aku nggit empo ras ia," nina. Cubaken min, em jawapen kalak Tarigan kekelengen ni Tuhan. Tangkas ukur, tangkas kata. Luar biasa, dekku, berarti sangap kam sekalenda jumpa ras Aprijal mama Tiganna Simpang Namo Pinang nari. Perpulungen si kelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina, sekalenda ateta berbicara tentang kesetiaan. Engkai makana topik enda si iangkatken kami? Karena waktu 4 bulan untuk memahami dan mengenali satu dengan yang lain, iakap kami perlu denga pembelajaran untuk ke depannya. Secara mendalam, mungkin Aprijal langa tandaindu kal alu payo Cindy, janah Cindy pe langa bo alu payo kal tandaina Aprijal. E maka, selain bermodalkan kesetiaan dan kepercayaan kepada Tuhan, lanai lit modal si deban i bas kam menaken perjabunndu i bas wari si sendah. E maka, nak erlajar kita, dekku, arah turi-turin Rut. Ise kin Rut? Rut e mekap sekalak diberu Moab, janah ia sekalak permain, janah gelar bibina e mekap Naomi. Iakap kami turi-turin si enggo siangka kerina. Naomi lit perbulangenna, gelarna Elimelek. Ia tading lebe i Betlehem. Tangtangna keluarga enda e mekap kalak berada. Keluarga Elimelek e mekap kalak lit, tapi rembang kal i bas sada wari, kerinana jadi bagi si la iarapkenna, dekku. E maka Elimelek pe mate, anakna pe duana mate, e maka nepas kal si metuana rikut pe ras permainna mbalu teluna kalak enda. Rut e mekap si metuana, Naomi e mekap si metuana, Rut bage pe ras Orpa e mekap permenna. E maka rukur me si Rut enda. Adina kutagangi gia lalap kari jenda permenku enda, tentu aku akan merampas hak mereka untuk bahagia. Sabap bengkilana kin pe lanai bo lit, anakku dilaki kin pe lanai bo lit, kai nari kal nge si man arapenken Rut bage pe ras Orpa enda. E maka reh nina Naomi nandangi permenna si dua, "Anakku, permen bibina Rut bage pe ras Orpa, to dage lawes kam, nakku. Dahi nande bapandu, dahi bangsandu, dahi negarandu, janah dahi Dibatandu. Sabap lanai bo lit si man arapenken i bas aku. Aku pe enggo mbalu, bengkilandu pe lanai lit, lanai mungkin aku mupus sekalak anak. Bicara erjabu pe aku gundari, mupus aku sekalak anak, lanai bo tentu tertimaindu, anakku. E maka to berkatlah kam, tadingken aku, jenari daramilah kemalemen atendu i bas taneh ntah pe negerindu masing-masing." Kai nina lebe duana, Orpa bage pe ras Rut? "Kami lang, bibi, sabap keleng kal ate kami kam." Tole nari ipertegas Naomi, "Berkatlah kam, nakku, daramilah kebahagiaanndu, sabap i jenda pe gengkenndu, kai kal pe lanai bo lit bas aku, erta pe lanai bo lit, rumah kontraken pe lanai lit, taneh kin pe lanai bo lit, seakatan dagingku e nari kal ngenca lit bas aku, lanai lit si man arapenken i bas aku." E maka reh nina Orpa beru Ginting kekelengen ni Tuhan, "Adi bage kin nindu, bibi, e berkatlah aku, jendalah kam sehat mejuah-juah." Tapi reh nina Rut beru Sembiring kekelengen ni Tuhan, "Ola kal suruhndu aku nadingken kam, bibi. Raslah kita berkat. Ku ja kam lawes, ku je aku lawes. Dibatandu jadi Dibatangku, bangsandu jadi bangsangku. Dibata pagi si ngukum aku alu kiniseran si mberatna kal adi kusirangken kam, pala kematen kin si nirangken kita duana." Luar biasa kal perpulungen si ikelengi Tuhan. Bicara kita kapndu Moria bage pe ras Mamre, si posisiken kita orang tua Rut enda, la kin kapndu nggom sisaren pe anak tandai. Nde mo tu, kai nari kin lah si man arapenken mungkin pe jenda, bengkilam pe lanai lit, peraginmu pe la lit, perkakanmu pe la lit, sabah si metuam pe lanai lit man arapenken. Eta, mulih ku tengah-tengah jabunta. Mungkin itulah pernyataan yang akan kita sampaikan. Janah bicara posisinta pe bas Rut, anak enda pe mungkin adi bas Rut, enggo me mungkin banting setir ntah pe cari langkah e. Kai nari man arapenken jenda. Rumah pe labo lit man timan. Taneh pe labo lit man baginken. Berkatlah aku i bas kuta bibiku enda nari, kudarami denga banci kemalemen ate i darat ah. Tapi Rut luar biasa. Ula suruhndu aku nadingken kam, bibi. Dibata pagi si ngukum aku alu kiniseran si mberatna kal, adi kusirangken kam, pala kematen kin si nirangken kita duana. Penungkunen kami man bandu agi kami Aprijal bage pe ras Cindy. Kai nge akapndu si jadi kunci kesetiaan Rut i tengah-tengah kegeluhenna? Kinitekenna nandangi Tuhan. La lit si deban, dekku. Adi mapan min nde si metuana, mungkin karena harta, makanya Rut bertahan di situ. Adi lit denga misalna jabaten, mungkin karena jabatan Rut bertahan di situ. Tapi kai kal pe lanai lit man arapenken, tetap ia setia nandangi si metuana. E maka kenca igargari, la lit kunci si deban, seakatan kinitekenna nandangi Tuhan, kesetiaenna man Tuhan, mpeturah kesetiaenna nandangi si metuana, si kin merupaken nande teman geluhna paksa si e. E kuakap si menarik, kesetiaan. Ya, e maka e lebe perlu itanamkenndu i bas pusuhndu agi kami duana. Mungkin selama enda Aprijal, ban tuntuten dahinndu, dekku, mungkin la piga kali kam ku rumah pertoton tiap wari mingguna. Labo persoalen ma bagi ari itu masa lalu. Tapi kenca enggo bengket kam ku bas kegeluhenndu si genduari enda, mau tidak mau, suka tidak suka, tetap jalin hubunganndu dengan Tuhan. Aturken waktu muat bagin i bas kerina dahin-dahin Tuhan, sabap alu litna kinitekenndu man Tuhan, mbiar kam ngelakoken si la bujur. Ise kin ngetehsa kam jenda nari berkat ku Langkat ah bujur lalap perdalanndu? Cubaken min. Bage buena kal kede si man singgahenken, ya. Labo pagi terikut-ikut Cindy enda kam lalap. Labo pagi tambatken Cindy enda pagi nahendu ena. Labo pagi ban Cindy enda JPRS guna ngeteh i ja perdalanndu, lang. Tapi kam menjamin dirindu, adi lit kinitekenndu man Tuhan, kam pasti setia terhadap Cindy dan setia terhadap Tuhanndu. Gua kira-kira, dekku Aprijal. Pange kam genduari ersaksi i lebe-lebe Dibata, janah kami kerina perpulungen enda si jadi saksina, maka kam menggaransi hatindu tidak akan membuka kepada wanita-wanita lain? Megang dage ban sorandu, dekku. Gua kira-kira. Aku tek kal ngenen ayondu e, saja sorandu e pe perlu kal aku. Dah kam, ise dage metehsa, piga jam kal kin nge akapndu perdalanen jenda nari ku ja? Kuakap sekitar piga jam, dek, 3 jam. 4 jam. Lanai kap terbeligai piga kede banci kam singgah, e me bagi akapndu, adi la kin lit kinitekenndu man Tuhan, kam berani berbuat dosa. Tapi adi lit kinitekenndu man Tuhan, mbiar kam ncedai kebadian rumah tanggandu enda. Bage ka pe man Cindy, ya, dekku, tetap ini modalnya adalah kepercayaan dan keimanan kepada Tuhan. Ula kari mbuka les ka pe kam jenda, video call-ndu ka lalap Aprijal enda. Bandu ka kari misalna tugas anak-anak nomor 1 sampai 20 siap nanti antar sama ibu. Di mana, Bang? Coba lihat video call. Coba lihat dulu semua. Coba balikkan kameranya, arahkan semua kameranya. Di mana kam sekarang? Adi nelanga ka kin pe kari seh armet enggo lima kali kam video call, dekku, nandangi antuk kalak kami kari Aprijal enda, bage maksudna.